Гажаса но яратыса пумитазы «Удмурт дунне» газетын ужасьёсты Данё гуртын. Со валамон но. Редакция «Гурт адями» вожвылъяськонэныз вань ёросъёсты бугыртыны быгатӥз. 2011-тӥ арысен «Удмурт дунне» арлы быдэ ортчытъя «Гурт адями» конкурс. Та данъетэн пусйыны гуртоос асьсэ пӧлысь адямиосты ӵекто. Соослы дурбасьтыса куаразэс сёто но вормисе потто. 2011-тӥ арысен «Удмурт дунне» 30 адямиосты калык премиен дунъяз ни. Нош Данё гуртэ вуэмлэн мугез — «Ӟеч сюлэм» номинациын вормисез Любовь Хохряковаез данъян. Кулэ ке, пыдын кулэ ке. Туж данъяськиськом милям депутатъёсмы пӧлын шуса, вань сыӵе депутатмы. Мон со сярысь шуса, со истинно кыӵе депутат луыны кулэ, сыӵе со адями. Мон уг мынӥськы Четкер гурт пала, отын утялсконо шуса, отын сое лэсьтоно вал. Наоборот, Любовь Васильевна дыняны тӥни, Нелли Леонидовна, ойдолэ сое лэсьтом ни. Нелли Леонидовна, давайте субботнике тӥни потӥськом но, милем сое кулэ. Любовь Хохрякова понна 2000 пала адями куаразэ сётӥз. Тани со вормонэз юнматӥсь дуно ужкагазъёс. Ми ум но косӥське озьы карыны, соос асьсэос мылкыд каро, и гуртъёссы понна озьы ветло. Быръён ортчытӥсь политтехнологъёслы дышетскыны кулэ асьме гуртоослэсь. Адямиослэн мылзы потэ, соос асьсэ гуртэтӥзы гинэ уг ветло, со бумагазэс кутса пӧртэм гуртъёстӥ ветло, калыкез лӧпкытъяса. Удмуртъёс али ке но, туала вакытэ ке но ог-огзылы юрттыса, дурбасьтыса улыны быгато. Прям вот малпаськод и асад пушкыд тыре. Сыӵе шумпотоно, что быгатӥськом асьмеос уртче улыны. Нош оглом куара сётонэ пыриськиз 45000 адями. Гань-гань улыны дышем удмуртъёс понна со туж трос. Та нырысетӥез, нокин уг сётъя, мон но ӧвӧл на тӥляд таӵе куголтэ. Нырысетӥез таӵе чебер диплом, данъян. Эшшо кузьым, удмурт дэрем но кырӟан нимысьтыз вормисьлы. «Гурт адями» вожвылъяськон улсын, вераны кулэ, конкурс Президент фондысь грант сётон ортче. Быръемын на «Устоез кивалтӥсь» но «Выжыоссэ утись» номинациосын вормисьёс. Соосты ӟечкылан-данъян ужрадъёс ортчозы матысь арняосэ. Калык премилэн кулэлыкез сярысь валэктонэз на ӧвӧл ни дыр. Со кылъёстэк но вормисьёслэн мылкыдъёссы пыр адӟиське. Туж бадӟым тӥледлы тау шуисько. Ноку но ӧй малпалля вормонэ пото шуса. Улэм калыкенымы ӵош вормимы. Алёна Слесарева, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Бадӟым шуд но тазалык.